Alli shamushka kapaychik, kunanka chay ñawita wirawan rupashkata imasha hampinamanta rimarikripanchik, chaypaka shuk yurakunata hapinkapak rikripanchik. Kay anku yuyuka ninanta rupashpa, ashta pukashpa nanakukta bajachinkapak kapan kay anku yuyu. Chaymanta kay hierba mora ninchik o fili muyu ninchik, chayta shinallata hapipanchik, chayka kan ama ashtawanka kiyayashpa ama katichun kan, chakichishpa katinkapak. Kay ñakcha sisakuta shinallata pallana kanchik tutamantata, nara inti llukshillapita, rupay hapishpaka ña ñana hampi kan, chay kunan kay ñakcha sisata pallanakunchik. Kunanka tukuylla yurakukunata ña hapishkanchik, rumipi ña takakrinchik kay rumikupi. Tomate riñonta churanakunchik, ama chay yanallakuna sakirishpa kachun, mana chayta churashpa kakpika ñawipi yanalla yanalla sakirin. Kunanka kay gulpi hampikunata takashkataka ña puñunkapak rinakushpa ña puñukrinchik, chayka gulpi churashpa pakarikrinchik, kayapa shina ñawipi kulashkaku pakarichun, ama yaku huntashpa pakarichun. Ruparkami chay wira pawashpa, ñawita gulpita rupachirka, shinallata makikunanti, chakikunanti rupashka, chay ama yaku huntashpa bolsayachunmi kay hampikunataka kulanakunchik ñawipi. Kunanka kay hampikuta churashkata ama kay hampiku urmachun, yura pintukuwan umata watachishpa pakarikrinchik. Chay kayapaka ña gulpi chay hampikuka tukuy nanay tiyakkunataka anchuchishpa pakarinka, chayka ña alli tukushpa rinka. Pakarishkapi kaya tutamantapaka ña mayllachinchik, kunan ña pakarishka tutamantapika chay hampi takashkata kulashpa pakarichishkataka anchuchishpa, chay yaku takashkawanka tibiollakuta rurashpa kunukllakuwan ñawita mayllachishpa kanchik. Mayllankapak kanmi chay shinallata chay anku yuyuwan, fili muyuwan, llantenwan yanushka yakuwanmi mayllachikrinchik, ñawi ama chay yanayashpa katichun. Kunan kay watashkakuta anchuchishpa mayllachikrinchik chay yakukuwan. Kunan kay tukuylla hampi takashkataka cada chishi puñuna hora churana kanchik, shinallata tutamanta imasha mayllachinchik, shinallata mayllachina kanchik, shuk pichka punllakuta shinashpa katina kanchik. Chay pichka punllata katikpika ña tukuylla ñawika alli tukun, ñana bolsayan, ñana chay yanalla tukushpa kidakkunapa na kidan, yankakuta llampukuta alli tukushpa rin. Chayta rikushunchik ña alli tukushkata ña hipaman. Kunanka 10 punlla ña yalishka, kay 10 punllata hampita churashpa shamushkanchik ñawi rupashkapi, chayta rikuchikrinchik. Kay kashna gulpi ñawi entero shina rupashka karka wirawan, chay kunanka ña kashna sakirin, nima yanallakuna, nimakuna na tiyan, ña gulpi alli tukushka chay hampikunawan. Kay hampikunata rurashkanchik rupashkapa, kaypika ñawi rupashkapa rurapashkanchik, shinallata ashtawan shuk nanaykunapak hampikunata rikupaychik Runa Animationpi. Kaykaman.